Kalau ngoni memang butul-butul pencinta sayur, berarti ngoni wajib coba ini bubur Manado. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Tadi kita so spill depe bahan-bahan mo beking ini bubur Manado. Napa kita so sementara ja kupas ini ubi manis. Sebenarnya katu kalau ada di Manado biasanya torang ja pake ubi kayu. Kong lebe mantap le kalau ubi kayu yang warna kuning dang. Dudu eh. Kalau di Jawa sini dorang ja bilang talas kendoon. Mar di sini kita jarang skali ja lia ubi kayu yang warna kuning itu. Kebanyakan cuma yang putih-putih. Kong karna kita lagi nda ada stok ubi kayu alias talas, jadi kita pake jo ini ubi manis. Yang penting ada depe ubi, iyo to. Kong so di tahap ini kita bapotong-potong dia pe ubi manis tadi. Sudah si so klar ini. Deng tu sambiki le alias labu kuning kita so klar teto kasana pa dorang. Eh, belum kote ini, kang, ya ampun. So salah reken kita. Ini baru mo mulai kita mo teto-teto pa dorang. Jadinya nda perlu rapi-rapi pake telenan, cuma bagini jo yang penting dorang so berpisah satu sama lain. Ini kita pake ubi yang dia pe kuli warna ungu, mar ternyata depe di dalam warna kuning. Memang luar biasa nih ubi ini. Kita se potong-potong kasana bagini pa dorang. Yang nda lupa le dia pe, apa kote ini satu depe nama, milu. Kase cude, bukang cude sih ini, kase potong, kang. Pokoknya sampe dia macam tacude-cude bagitu. Soalnya kalau masih manta bagini, apalagi ubi, eh, milu muda dang, setengah mati skali mo cude-cude. Jadi depe jalang ya cuma potong-potong, iris-iris bagini, no, iyo to. Oke deh, jadi depe bahan-bahan for bubur ini so siap skali, langsung jo kita pi teru. Nah, tu mo beking bahan bubur ini dia cuman, apa tadi ya, milu, sambiki, ubi, pake aer bagini, amper kita dapa lupa le, kang. Kasi. So kase manyala kompor, kendoon baru dapa inga kote. Depe nasi kita belum se taru, sebenarnya boleh pake bras, mar di sini kita mo pake nasi jo supaya dia laju. Karna kalau pake bras, aduh kendoon mo baku tunggu lagi dia dari memang masih biji bras, kong mo jadi lombo, oh tolong lama skali kong. Lanjut, ini kita da ka muka rumah mo pi bapete sayur gedi. Sana kita pe pohong gedi, oh dodo, ada dua pohong tu so tinggi-tinggi. Yang nda dapa lia tiga pohong ada di sudut-sudut laeng le. Mar pokoknya so rimbun-rimbun samua. Nyanda komang kekurangan gedi kita di sini. Memang luar biasa, kang. Sapa yang mo ba ambe bibit seputar Bekasi boleh, datang jo langsung kamari. Nyanda banya-banya kita ada ambe ni gedi, cuma ampa ujung, mar coba ngoni lia kok, so pe banya skali bagitu, kang. Abis itu kita mo tengo jo dulu ini bubur yang kita da mo masa tadi, napa dia so mandidi-mandidi, mar ini belum. Musti mo tunggu dulu sampe dia lumayan bakental. Kita skip kasana tu video, napa dia ta spill, dia so bakental bagini. So lumayan lah ya. Ada katu tu selera lebe bakental ya, kong depe sambiki lebe banya. Sebenarnya kita suka sih bagitu, mar tapi sambiki terbatas kwa. Jadi biar jo. Kong dia pe bubur so masa tadi, napa kita so sementara ja proses mo beking dia pe sayur-sayur mo se taru. Kita tumis bawang putih satu butir, satu siung mar basar, langsung kita taru aer pas dia so harum, kong taru dia pe bubur ini. Jadi katu ini kita pe cara ne for babeking, terserah ngoni kalau ngoni pe cara babeking bubur Manado laeng le, terserah ngoni katu. Pake kasana garam, merica bubuk, deng kaldu bubuk, abis itu langsung taru depe sayur. Sayur gedi, sayur bayam, sayur kangkong, deng kemangi alias pongpong. Sebenarnya lebe bagus kalau ada bayam merah le, jadi pake bayam merah. Cuma kok gara-gara nda ada stok, biar jo bayam putih. Jadi dia semua warna ijo-ijo. Kita goyang-goyang kasana sampe dia mandidi, kong sampe dia so layu depe sayur-sayur, napa ya, langsung jo kita angka. Jangan lupa kote koreksi depe rasa kalau ngoni mo beking eh, sesuaikan ngoni pe lidah masing-masing. Nah, napa dia tu bubur Manado, aduh segar-segar skali pokoknya, cocok skali abis Natal bagini, hempaskan tu daging-daging deng tawa-tawa, iyo to. Napa dia pe par nda ketinggalan, ada tahu goreng deng rica bakar yang kita da beking kemarin dang. Kong oke deh, terima kasih banyak so bauni kita pe video ne. Jangan lupa ngoni beking ni bubur Manado. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!